Khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa viral i video yong u Prime Minister ka ri u Narendra Modi, iwa da post da u Chief Minister ka Delhi u Arvind Kejriwal. Ha wa kam tæ i yi ki ini i video, tæ ton pait i ya ini i video haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. U Chief Minister ka Delhi u Arvind Kejriwal da post ne booh u ya iwi i video wa rim yong u Prime Minister ka ri u Narendra Modi, iwa naduh u snem 2018 ha Twitter, ha iwa da yoo iwa da bakla u wow spell ne misspelling ya i kyntien strength ha Wuhan, China. Ha i thoh wa da thoh da u Arvind Kejriwal ha Twitter, da ong u, pait ya ini i video da man i iwa sarom haduh katæ katæ ya waroh ki nong India. Iwa mut u Arvind Kejriwal da mut u wow ong wa kat da u Prime Minister, dang bakla u wow spell ya i kyntien strength. और जब मैं विश्व की स्ट्रेंथ की बात करता हूँ, तो उसमें people to people contact अंतर्निहित है। और जब मैं स्ट्रेंथ की बात करता हूँ, तो मेरे लिए S stand for spirituality, T stand for tradition, trade and technology, R से रिलेशनशिप, E से एंटरटेनमेंट, यानी हमारे मूवीज हैं, हमारे कल्चरल एक्टिविटी हैं, हमारे डांसेस हैं, हमारा म्यूजिक है, हमारे म्यूजियम्स हैं, और A से आर्ट, N से नेचर, हिमालय हमें जोड़ता है, प्रकृति हमें जोड़ती है, और H से हेल्थ सेक्टर। ये स्ट्रेंथ इन अक्षरों के साथ हमारी पूरी योजना हम बना सकते हैं।